Bible verse of the day. 1 John 4:11. In Pampango Bible, Unang Juan 4:11. Pakamalan kung kakaluguran, anti na ning maragul ing lugud ning Dios kekatamu, sukat tamu mu namang mikakalugud. Unang Juan 4:11. Omega Daily Bible verse of the day. 1 John 4:11. In Tok Pisin version or in Papua New Guinea language, 1 John 4:11. Ol man i stap klostu tru long bel bilong mi, sapos God i laikim yumi tru olsem, yumi tu mas gat laikim tru wanpela i go long narapela. 1 John 4:11. And in Tagalog version, Unang Juan 4:11. Mga minamahal, kung tayo'y inibig ng Diyos ng gayon, ay nararapat na mangag-ibigan din naman tayo. Unang Juan 4:11. King James Pisin Bible. Tok tenkyu i go long God. Salamat po sa Diyos. Thanks be to God. Or in Papua New Guinea language, 1 John 4:11. Ol man i stap klostu tru long bel bilong mi, sapos God i laikim tru, laikim yumi. New Bible verse of the day. 1 John 4:11. In Pampango Bible, Unang Juan 4:11. Pakamalan kung kakaluguran,